Punno guriye tomare, ye punno hamor je phol age, dhormo achoronor je phol age, te suge thebar, mongolani obar, mane punno guri jebar, aro dhormo achoron guribar, senne dol ye dhormo hodai tomare lubi udde nai. Mui aro hakkon tomar loi mane hoda hobar jem. Yasmiṃ padese kappeti vāsaṃ paṇḍitajātiko. Sīlavantettha bhojetvā saññate brahmacāriye. Yā tattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādise. Tā pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ. Tato naṃ anukampanti mātā puttaṃva orasaṃ. Devatānukampito poso sadā bhadrāni passatīti. Prato babor punno guriyer. Ei goro girojor je poidene ecche ei punno hamanor jai jukkol gorana. Ei punno ham jai jukkol goranai tarar omongolani hade jebar ujokkoi, abot buottani hade jebar ujokkoi, mongol, kusol, punno, balet, suk, somriddhi ibeni pebar ujokkoi. Ei ajibbattani pebar ujokkoi. Gojenottun ei boran sei dinei egottore toma bekkunnoi hakkon mane hoda hobar bego agendi. Ottaleye soddaloi jujanang Buddhore, Dhormore, Songhore. Jujanang ama bekkunor porom pujjo Sobogu Buddho Bonobhantere. Jujanang mo probojjo jibonor bek bor dangor mohan panti dagi udit gurinei. Ei punno holat Koruna Rokkit Mua Tero, Mutri Sen Tero, Kaludai Tero, Gyanosriti Bhante, tara idur olo mo monor ojar holongottun siddigol hospana, probojjo jibonor mongol baledi ashirbad. Ei punno holat, punno mona, punnottigune tumi je eccho, ebare olo ejana noi. Toma bekkunor, toma mori jiye geti attiyo, ma bap hoite ja mori jiye geti attiyogunor aro ei toma punno loi dega je dega no je guri pittimi jogodor bek poran bolar suk obar ojokkoi, mongol obar ojokkoi. Hono ekko manuj te dol guri ye dan punno guri jai, dol guri ye sil nitigun jotton gore, palai, jibonot sini ragai, babona punno hamaniyo guri jai. Punno dan gore, punno onumodono gore. Ma babore dol jotton loi seba gurinei mane ragai. Boyojo dangorore gore sonman, gorob. Buddho hodani, Gojen Bhagwano hodani dol mon loi ei hobulo gore, dol mon loi mane sodda guri mane suni aro palai. Aro sommuk disti onei, monan sommuk disti mukkedi gurinei, sommuk disti onei, egoja sommuk disti hamani te mane guri jaide. Sanye motamoti dole dale dhormo achoron guriye, dhormo niti paleye, dharmik pondit jatte manuchun, tara mane jot, mane je daksat, jot te daksat. Tara gorot, tara bobonot, ye sil paliye, ye susongjoto, brahmachari, sadhu sonnasi, tara gorot mane nejan, tara gorot mane tulonloi. Tarare dol guri hana haddo bojon, hoto hi loi mane lobi udi duon tara. Te se janye se goro girojor, se pondit jatte manuchor, se janye dol hamani guri janai. Sot je hi odrishyo guri griho debota mane roi jeyegoi. Odrishyo guri aro bhumibasi debota iye roi jeyonnoi, brikkobasi debota roi jeyonnoi, iye akashbasi debota roi jeyonnoi. Manjor moddhe ami jemon iye gommo agi, bojongo agi, tarayo sanye iye gommo agon, bojongo agon. Manjor moddhe dhormore bisses jan, dhormore bisses no jan, dhormoyo palan, dhormoyo no palan. Tarayo moto iye sodo agon, iye osodo agon. Ei, sei jara iye dhormo niti palan, mane sot debota agon, dhormore iye bisses goron, dhormo achoron goron, ei sigune tara mane sadhubad don, tara aro sadhubad dinei toma punnoni tara, tarayo hiju mane pebar, tararo hiju mane pebaro jai. Te ejanye gurinei je iye punno guriyegoi, je dhormo achoron guriyegoi, je girihostho boi, ei girihostho darai jekkan tarar punno ham, ei punno ham sadhubad dinei mane punno mane pebar oi gelogoi, ongsogoron guribar oi gelogoi. Ei ma bappune jemon iye posagunor hi hub mane balettan san, mongol san, balettan san, mongolan san, upokaran san tarar. Ei lappan mane sedon. Thik sei sot debotaguniyo, sei girihosthobo, sei griho debotaboyo, tar pore sei bhumibasi debota hoite, brikkobasi debota hoite, akashbasi debota hoite gom guri tara sei girihostho bor sara sob somoy tara te hiyam gorer, tar pore siyot tara sebak, tar te iye hunni jar, siyot tara sebak, te hingiri age, tara mane iye sebak aide. Ui pogunore iye no san nei. Ei je debota, debotanukampito poso, sada bhadrani passati ti. Ei sot gom debotai ei onukompa guri iye hujpe iye debota, iye manuchunor monot ei dol gom bodroni monot udibo, idot udibo. Ecche hiyongot jebong, phul batti dibongoi, bondona guribongoi. Tar pore iye bhante anibong, dan guribong, sutro sunibong, bojon habebong, dhormo achoron guribong, dole dale thebong, huma mutri, dojjo sojjo, gyan, sroddha. Te ei dol dol ani sini sob somoy monot, ebo monot sini beda dibo, monot udi jebogoi sini aide. Ei je punno ham, iye punno ham, iyen olode ekkan ekkan mane iye punno ham. Te punno ham guri no parana, iye pabo ham mane gorana, dhormo achoron guri no parana, dhormo niti pali no parana, punno ham guri no parana, okujol ham guri no parana, ei je pap ham mane guriyegunor olode, pap ham guriyegunor olode iye pattor sil. Iye pani purana dokke mane ojai aide. Mane punno ham guri no parana, tar pore pabo ham mane gorana, tar pore iye dhormo achoron guri no parana, okusol ham mane guri jana, ei je pabo ham guriyegunor mane olode hi, pattor sil pani purana dokke ojai. Te pattor sil mane je anje sigon odo jat, iye panit pole, tar iye bajibar aja nei ar de. Pattor sil ai. Sigon ok dangor ok, sibe sigon oleyo, iye mane panit pole, tar iye bajibar aja nei te. Te hi oi, mane toledi puribogoi, te dubibogoi, te tolat puribogoi te. Tar pore iye punno ham guri no pajje gunor, dhormo achoron guri no pajje gunor, dhormo niti pale no pajje gunoro, iye mole manen, tara, tarar hi uddogoti obar nei ar tarar de. Notuba tarar iye norok goti obar mane roi jeyegoi. Norok goti iye no oleyo, hi osur goti obar mane roi jeyegoi tarar. Osur goti iye no oleyo, tar pore iye preto goti obar tarar iye roi jeyegoi. Preto goti iye no oleyo, tirjok, posu pokki, emono goti obar mane roi jeyegoi. Te hono karone aro iye manuj eleyo ei duk, sei duk, ei hoti, sei hoti, ei jontrona, ei jala, ei obab, sei obab. Te mane dol guri ghor bari loi roi jeyon, tattun ghor bari nei. Mane dol guri habar chugor loi pini beradon, uri beradon. Tattun nei. Mane dole dale iye solodon, te iye suri no paribo. Mane dole dale sunodon, te dole dale suni no paribo. Mane dole dale degodon, te dole dale iye no debo. Te iyan guri tara hama, iyan guri ta jibonot ekkan noi ekkan nana iye bedokke, bearam, dol nei, sanye guri ta iye soli pebo ai de. Ei je ikko ei oro ode hoyede ai. ইহলোকে পাপাচার করি অনুষ্ঠান, বহু কোটি বর্ষ ভোগে নিরয় স্থান। গুরুতর দুঃখ লভি সেজন ভুবনে, বিবিধ ব্যসন দুঃখ পায় সর্বক্ষণে। Senjuri pabasar guri gelegoi emon, emon oi je pare tar koti koti bochor tar iye norogot mane jaga he oi jebogoi tar. Koti koti bochor. Osur logot sanye tar jaga he oi jebogoi. Preto logot tar jaga oi jebogoi. Tirjok posu pokki hule tar jaga oi jebogoi. Tar pore sanye nana dukkoni iye pei payo, judi hono karone iye manuj oleyo, nana duk taidu iye lakke thebo. Nana duk taidu iye bacche thebo. Sini sujudi iye sutro sunoj, sujudi iye dhormo hoda sunoj, sini loi hono iye tal no anibo sini. O tal no anibo de haron sini ui odot iye lori jiyegoi. Ui etta solat. Ui anana amar bej kom ui jiyegoi. O. Te ittun tumi je silum urinei, je pant urinei, udu loi diba. Te sidu je odo jat. Manje dol iye dale yo, o mor. Siye paribe ni ekkena je siye loi sot je, siyan, iya jana puribo de toma ur. Sidu hudu podot aro koi iye gotte. Se, ittun firi jade bej kom ui. O. Ei je manje honne, hi odottun no anile, e porottun hudu ai honne. Ei je odottun mane bej kom ui ai de. Ei je odottun mane iye bej kom ui jeyegoi. Te je punno, iye punno guri parana, kusol ham guri parana, guri jei parana, dhormo achoron guri jei parana, dhormo achoron gorana, ei je punno guriye unor olode, tarar olode hi hoi? Mane pattor sil bor iyan nokot hi udona dokke oi jai. Aro bor iye bodot hi udona dokke oi jai, aro bor motamoti iye jajot hi udona dokke oi jai ai de. Te ami jedok iye dhormo achoron guribong, benne bele Buddho bondona, phul batti dena, siyong paniyo dena, hiyongot jana, iye sutro sunona, iye ini mane iye dan guri, mane dan gorana, iye silniti palana, bhabona gorana, punno dan, punno onumodon gorana, ma babore seba jotton dole dale mane ragana, boyojot dangorore sonman gorob gorana, Buddho udessani iye hulo gorana, mane iye sunona, iye sini iye sunona, aro summuk dristi gunei, summuk dristi hamani guri jana, jedok ini amar ekkanottun ekkan amar mane dolottun dol oi jebo, gomottun gom oi jebo. Te sedok amar hi, iya, bor bor iya punno nogot hi udona dokke oi jai, bor bor iya punno bodot hi udona dokke oi jai, bor bor punno jajot hi udona dokke oi jai. Te pattor silunor, se bor bor iyen nogot hi udo gele, bor bor bodot udo gele, bor bor jahajot udo gele, tarar ar hi toledi duibar loi, tolap puribar loi, se aja tarar nei ar. Tumi no dego indi, ye konkor, it, indi ye bodedi guri ye hudu duni adon de. Bile suri ni adon, turu suri ni adon, Borhol nejadon, Marichche nejadon, Naniyesore sigun hi potton no bujo. Aro tara bor bor nogot udo jeyon tara. Aro huttun huttun jajot gurinei mal hi hi idun no anodon. O. Aro tara iye pailekkun bujo siyot hi udo no jedo. Te tara olode, ei, se mane bor bor jahajot hi udo jeye tarar. Tar pore ei, mane, thik todrup iyan guriyo, mane, punnobanor, punno ham guriye gunor, dhormo achoron guriye gunor, mile motto tarar hi? Ei bor bor iya punno nogot udona dokke oi jai, punno iya bodot udona dokke oi jai, punno jahajot udona dokke oi jai. Se punno, se anyare punno, iya mane iya nogot, iya bodot, jahajot udo gele, tarar hi? Tarar ar hi obayo di jebar mane nei tarar. Hi osur loge di jebar puribar loi nei. Te preto logot sindi puribar loi nei. Trijok puju pokki sindi puribar loi tarar nei. Tarar hi? Hi uddogoti tarar. Ole uttom, sesto, dol mane jingani. Notoba ye sugoti sorgo. Aro dhyan sadhona loi te judi ye unnoti sribiddhi lab guri parede oi, Brahmo lok te. Aro ebabe judi aro lab guri pare, aro judi te ye lab guri parede oi, te ole Srotapotti, Sokidagami, Onagami, Orohot, jonmo nei, jora nei, bedi nei, moron nei, umoror suk, mane nirban obar tar iye roi jeyegoi de. Te Gojen Bhogobanor mane sot dhormo, Gojen Bhogobanor iye sotto dhormo. Judi jibonot je hono jon sibe siyan hono iyan hobiyot bo ei baja, sei baja, iyan hei no pare, uyan hei no pare de. Te Gojen Bhogobanor sot dhormot hono baja baji nei. Sibe iye, sibe ok mile, ok morot, ok sikkito, ok osikkito, sibe ok dhoni, ok gorib, ok thagunne hulle, ok iye gram onchol de. Je odo sat, je hono jonor judi dol guri achoron gora gele, palon gora gele, dharon gora gele, protipalon gora gele, iye monon gora gele, bhabona gora gele, hi? Tara motamoti ei hamakkai iye doledi tara iye bodolebo de, gomodi tara iye bodolebo. Lega pora sigi onore tarare iye to nokko hap, to silummo dole dale pin, poriskar porichonno thak, sini iye hono gore sini. Gai gai tarare doledi mane bodolai di ai de. Se Bandorbanot agonde, hi Alihodom, sigun aro Murung agonde de. Oma sigun. Se Murung tara ye tonot ye tel mojola mane no duon. Aro ye heyet tara ye saban tabano no gulon. Te tonani maj ranile se bade maj roi jeyegoi, era ranile se bade era roi jeyegoi. Heyettun alge baj nigili. Aro goda se goraniyo. Ai ide hotte de ama idu ye ajjo sajon ikko agede bhante de. Te agede te sidu hi sagori gocche de sidu bole te de jeye de. Goda gocche bek hobor pai de. Ole peda obe sini ora no. Te hotte sidu bole jeye de ekkore sidu bole oi ye huduno dokke guri bodi bodi guri pijorot barane te sot bore boji paide goi ta loge, iya turu do bole ta gom manne bole. Enjuri lajang lajang guri tore sur bir hoido mone guribak. De sini bole jeye de tara ne jeye de ahi mane hi dorane ne jeye guri. Tai ye bekkani hudi loi eje oi jai, ye morichun hudu hi ade ye ucche tucche do nei. Ei je guri de. Sigun bole. Se jage guri de. Indi hamarar undi der, undi hamarar undi der bole de. Se lama lama morichun ai de. Sini bole tara. Aro je ye horoi pore honne, sigun tara horoi tara. Ami se battun, ye, solo bijettun horoi bai de, se sigun tara. Ek mulo bak ul khabe bot guri dibak te. Te je hanjuri dibak bole se. O mare ma. Boyongkor, boyongkor. Aro sittun bej age aro. Ini siyon jigun de. Te sidu go iya Marma bhante agede, iya Mok bhante agede, iya Burgo bhante agede ai de. Te more hoda iya hudukkun tara buddhi jagon. O mare ma, tara bhat ani deotte ai. Iya, bhat ar pani. Ei diyen jinis sara onno hono hissu hebar bone otte. Bhat aro pani. Ei diyen jinis sara otte onno hono hissu hebar otte ju bone otte ai de. Maj anile oide pugurot jen thakke oide, pukurir moddhe en thakke otte. Se anye de. Motamoti, ar tara se mileuneyo hi habor subor pinon, ar moddedi hoda nei. O se gurobo bole heye goi di. Hintu bojje emon guri bojon, tui hissu hobor no pebe. Sanye ye ai de. Se Murungo. Ecche lega pora sigi sigi. Ek dagi ye police oyonnoi, ek dagi DC office-ot, ek dagi TNO office-ot, ek dagi mastor. Se Bir Bahadure hub chesta gocche de ai de. Te sanye sanye guri tara habor choraniyo hiju bodoli jeyegoi. Aro hana pineyo bodoli jeyegoi, ghor bari poribejo tara bodoli jeyegoi. Sini onyo hono jone sini bodoli di no parlun tara. Ui iskulot lega pora sigode sigode, ui sidu dega degi oi do. Sanye somaj je se guri guri sini aste tara bodoli jeyegoi sini. Sini ye mane bodole de ai. Eiyo motamoti ei Buddho dhormoganot dole dale ikko manjor, je hono jonor hi achoron gora gele, protipalon gora gele, kormo sompadon gora gele, monon gora gele, bhabona gora gele, ham gora gele, tare hamakkai mane doledi tare iye bodole bode ai de. Hamakkai tare iye mane doledi bodole debo. Te Angulimal so iye mane hi anye manuj. Te iye hi anye hi oye goyo. Tare hamakkai tare iye doledi bodole debo. Aro, aro dega jai de, se ekko pugurot bocche batte sibe, e Buddho somoy kalin. Te Buddho sindi mane jalloi. Ekkore hi Buddhore ekkore ye picchedi ye piddi age ui lajatte ai de. Te piddi sele Bhogobane je tai ni mukke uri jeyegoi. Hai de uri tai jeyegoi. Mane hi goror, hi si goror, hi hoda bir hocchegoi. Ye gom piyede ekkore motamoti. Te sidinne ye bocche no pai ar te. Bille ye sra bocche sidu jak jak ye hiyongot jan ai de. Hiyongot jan Buddho idu sidu. Jak jak jande ai din mane jan sidu bujji. Te se loge yo te yo lunge goi manye tare dede ekkore amo goyon ekkore. Amo goyon ne sibe hi hene ecche aro de. Te do bujji pai. Maj mare de hene ecche ui bu benye Buddho sini uri jeye de ecche uri. Tarpore te Buddho tare dhormo hoda sunile te ye Srotapotti hi oi jeye goi te. Te judi o maj maj ye bocche le se maj mara bocche orano te ye no gore ar te. Aro guri boleyo aro onno hono ekkan. Tarpore ye nispap sanye te ye ham tuge taga te ye gora docche. Tale sa, e nyuri tare hamakkai ye bodole bode ai de, se nyuri mane doledi bodole bo. Tarpore te oi jebogoi mane bodro subodro oi jebogoi te. Songjoto, mohasongjoto, ei oi jebogoi te. Sobbo hi adorsho thaini sidi hi ebo? Te jibe nahi ye dan no gore, sibe te dol guri thele mane dan guribo. Jibe nahi sil pale no pare, te sibe dol guri sil palebo. Jibe nahi ye bhabona guri no pare, te je bhabona guribo sibe. Jibe nahi hiyongo no jai, te jibe hiyongot jebo. Jibe nahi dhormo hoda no sune, te dhormo hoda ye sunibo te. Te iyanye guri tare ei uttomottun uttom gorebo, srestottun sresto mane te iye gorebo. Te sanye guri ei monusso logottun te tarore iye debo logot iye gorebo. Dhyan sadhonar darai Brahmo logot gorebo. Ebabe tar mane ei Srotapotti, Sokidagami, Onagami, Orohot tare mane gorebo. Te ei ham gurinei mane Gojon Bhogobanor mane dhormoganot tare uddogoti gorai, doledi mane nejai, uguredi nejai, hinei Gojon Bhogobanor dhormoganot te upanayiko dhammo, upanayiko dhammo. Te ami do edok ye doledi ye bodoli no parir ami de. Siyen mane dhormoganor hono iye nei. Iye hono hissu nei. Dhormogan je ujjol, utpotti, santo, danto, bodro, subodro, songjoto, mohasongjoto, opromotto guri roi jeyegoi. Iyen ui ama sedame ami se iyegan hi ani no parir de. Te hintu abar je doge asoron, je doge dharon, je doge palon, je doge protipalon, kormo somadon, monon bhabona, thik se doge tare aro mane phol dibo ai de. Te ami se doge iye no palle yo ai. Ami se doge iye no palle yo. Hintu ami je doge ami guri de, ami je ini mane iye phol pei jebong ini. Ekkan ekkan obossoi ini mane iye phol mane pei jebong de. Te punno ham mane guri janagan olode iye hi hoi? Jemon amar hi hoi, ami otitor mane punno loi amar ei manuj obar ei bhaggoan jotte ai de. Te otitor punno loi ami manuj obar bhaggoan jotte. Ami je ei adi onto birohito songsarot hoto je ami je Buddhore lagot pei pari, Possoko Buddho lagot pei pari, Ogro Sabok lagot pei pari, jemon Pujjo Bonobhante ami lagot peye, sanye hoto punno guri pacche, gocche. Sei sei punno niloi bole bek punno nilo bole bana ei manuj olong, ei se olong, ei sittun noi de. Bek punno nilo ai de. Te amar jemon mui tomar loi iyot jedok hoda hodung sada ai de. Ei mo hodani je bekkani iyot ei hono jebo. Aro bo amor ei hoda ei bagi thebo. Te tumiyo motamoti mor loi ja iyot hoda hoda sat, toma hodani bekkani mane hoye jadon noi. Aro sagor hoda bagi thebo. Tar pore ami iyot punno loi, ago jormo punno loi manuj oleyo, bek punno niloi, iyanye manuj noi. Amar aro punno mane roi jeyegoi de, aro sagor punno iye roi jeyegoi. Te se mane iye tenga loi, iye tenga hamei para jai. Tenga loi tenga hamei para jai, no jai, judi iye sudi tenga doj, oi ba iye bebsa goroj, siyan siyan guri tenga loi aro tenga hamei para jai. Te bidde loi aro bidde bare para jai, dol guri para jai de. Ei onobbese bidde ras pai. Siyan judi iye obbej no goroj, obbej no goroj, siyan iye oi jebo goi, siyan jagor badi jebo goi de. Te se iye punno loiyo aro punnoni hamei para jai de. Sibe huri ui otidor punnoni sini ebar oide sini. Te se te punno ham guri no parli, otidor punno teleyo hi hoi? Se iye pottanot judi tui bor bor gaj pele tale goi, gariyan sini jei no pare de no nei. Tarpore se iye pul birichchodi se gari eje, se mane pattani judi tuli pelele ai de, se gariyan ni no paribo. Te amar ago jormor bohu punno gocche age. Iyot judi ami jai punno guri no pari, dhormo asoron guri guri, te obode, kubode, odhormo pabobode judi oi, se punno ebar pottanot hi bor bor gaj pela oye. Aro se iye birichcho hocche, iye pat ekkan mane tulo oye, goda gat oye siyan, phole tar iye punno teleyo jibon hi mane duge duge, mane iye jebogoi de. Ososottoror bohu punno tar Buddho, iye, mane, iye, Buddho mujungot dhormo sukku lab guribar sannye guri punno roi jeyegoi, hintu ei ta bore mari peleye, jelot mari peleye, ennuri ta punno bijibo ekkore se punno teneyo, tar aro duk pebar iye oi jeyegoi ai de. Ejette mane se bhante hoide iye, he otitor punno bhalo thagileo, bottoman jodi te dhormo achoron no gore, he obode kubode, odhormo pabobode oi, tar mane duge duge jibon jebogoi. Te punno hamor darai he otitor punnogani jibonot ebar oi ai de. Aro mane ei punno loi aro bobissot amar ei subol pebar age aro. Mane ei punno loi ei ujjol obar se subokkan godibo ai de. Tarpore hi hoi, iye pet puriyer. Ekko manuttun aide, tui judi ho, "Bhante, mor de ekkena iye pet purette, hi ajirbad gotte pet pure." Senne hole iye pet purinegan mane no jebo siyan. Te to pet puriyer, "O Bhante, amar to pet purette, ekka ajirbad gotte pet pure," siyan ekkena obo ni ekkena? O, pore jar haile, ei jar gorer, "O Bhante, hi hoi, ei jar gorette, hi ajirbad gotte jar no gore para," siyan ekkena obo ni ekkena? Te iyot judi mane ei pet purile tumi judi ei pidi ho, hola ho, bhat ho, ei haddo ho, gai gai iyen mane iye jebo goi ai de. Te jar haile judi roj ei homol dado habar urile gai gai, u, bobo, ekkore jarat mane iye jebo goi ai de. Ei je punno hamani gora gele, bhante ekkena ei ajirbad goccho, umuk sumuk sidi eto iye hono gore, sidi gai gai o hola, ei mane pet purile bhat hele gai gai sini oi jebo goi. Hintu bhat ha puribo do. O, ei iye mane sede par nei. Te bole hi omukkanor, somukkanor. Te iyot mane hi hoi? Te jara holotte tomattun hi? Ye habor toga puribo, um habor toga puribo, ei se gora puribo de. Tarpore ye pet puriyer, je hono ekkan haddo ye tomattun ye mane lagibo sini. E se debar de ai de. Iyan joriyo, hono ekkan besun jok, ei sei mane dega dile, tumi mane punno guriba sini, mane punno guri jeba, oi ago jormor punnoni, jate ama idu enei ekkan amar ei jibonot mane dol oi para ai de. Ei je tenga loi tenga, te ye guri bole tomattun, ei, indi ham toga puribo, undi ham toga puribo, indi iya ham toga puribo, undi ham toga puribo, tenga de. Ei ham puribo de ai. Te iyan je guriyo, iya mane iye punno ham goranagan, ei sanye ekkan dol upai, dol buddhi, dol gyan. Te ja hok, e janye gurinei toma je punno ham, toma bekkunor ei punnor darai suk obar ojokkoi, mongol obar ojokkoi, e hoda honei thum guri dilo. Sadhu, sadhu.